अरे अमलीड़ो, अमलीड़ो, अमलीड़ो घोड़ो, अमलीड़ो, अमलीड़ो, अमलीड़ो घोड़ो, अमलीड़ो। भक्ता ने लागे वालो, यो तान बिलस बाबालो, यो बाबो घोड़ो अमलीड़ो। अमलीड़ो, अमलीड़ो, अमलीड़ो घोड़ो अमलीड़ो। जय हो प्रभु, जय हो। अमलीड़ो, अमलीड़ो घोड़ो, अमलीड़ो, अमलीड़ो। जय हो, आनंद आयो। कहो बा, ऊपर सड़ी ने का नासी रा? हैं, पड़ी जाओगा नी गफलपणा में, दांत हाथ टूटी जागा ने, हाथ पग हटिया भांगी जागा है। हेटा उतरी जाओ। ने कई गानो गई रिया थी, अमलीड़ो, अमलीड़ो घोड़ो ने, हेटा उतरी जाओ, हेटा उतरी ने पछे गाजो। ऊपर के पग कसकी में लियो था, ई कंगी अंगी वही जागा नी तो कई डूंगा ई, यो वही जागा है, कई नी हाड़के टूटी पड़ेगा ना, दांत तो वही गुण बिलवा था ये। अरे नाना, 80 वर्ष की उमर है मारी। हाँ, मो कई रो तू। आजे आजे ऐसी दीवारा ना पाड़ा सड़ी मिल्या मने। हाँ, तोके मालम? हाँ, मो कई रो तू। अरे हाँ, वा बात आने, अच्छी अच्छी दीवारा ने, पहाड़ ने, डूंगर ने सब सड़ी मिलियो। अरे हेटा उतरी जाओ नी, ऊपर कई हो। अरे, मु तो सब करी मिलियो मने, पर ऊपर आनी वात सड़ियो मु के बार फोन में पानी वती रहा था नी, के 15, 16, 17 तारीख के दिन लपक के पानी पड़ेगा नीमच, मंदसौर, रतलाम जिले में। जो ऊपर देखी रो मु, ये ऊपर सड़ी ने, वादरा वही रहा है, ने पानी आगा लपकी ने बेकदर। हाँ, मु मालम है। हाँ, तो पानी हानी ने सब बेकदर को लपकी ने आगा। पर थी पड़ी मजाजो ऊपर थी बेकदर का। ने थाका कणा का कि राहड़ा टूटी पड़ेगा है। हाँ, टूटेगा ने पड़ेगा ने, हाथ पग भांगेगा ने, मारो भांगेगा। थारे कई काम में। तू सा यांती जई रियो कि ने जई रियो? के दो दऊं गेड़े की इनकी। हाँ, जई रियो मु तो, मारे काम थां ती। मु तो यहाँ ऊपर देखी रियो के ये बाके के दे देगा। आना को हेटा उतरो। एंती कई रो, मारे काम नहीं तो, मु तो यो सालियो। हैं, यहाँ हो बात को तो आना की पुनः मरसा लागे। हैं। तो दर्शकों, मो लागी रो है, पानी आगा लपकी ने बेमौसम बेकदर को, वते मिलियो है नेट पे 15, 16, 17 तारीख को नीमच, मंदसौर, रतलाम जिले में